بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں تہاݙا میزبان نظر فرید بودلہ تہاݙے نال مخاطب ہاں اور تساں ݙیہدے پئے او سرائیکی جھوک ٹی وی۔ سرائیکی جھوک ٹی وی دے پروگرام یاراں نال بہاراں دے وچ اڄ ساݙے نال موجود ہن ساݙے سرائیکی وسیب دے نینگر نوجوان شاعر زبیر شریف عادل۔ اور زبیر شریف عادل صاحب دا جیڑھا تعلق ہے، او تحصیل شجاع آباد، ضلع ملتان، راجہ رام نال ہے۔ اور ماشاءاللہ ٻہوں ہی کم عمر اچ انہاں ٻہوں ہی اچھے اسلوب دا انتخاب کیتے شاعری دے وچ۔ اور انہاں دی شاعری ہک منفرد شاعری ہے اور ٻہوں ہی کم وقت اچ ماشاءاللہ انہاں سرائیکی وسیب دے وچ اپݨا ہک مقام پیدا کیتے۔ اڄ پروگرام یاراں نال بہاراں دے وچ انہاں نال گپ شپ، ڳالھ مہاڑ دا سلسلہ وی جاری رہ ویسی اور انہاں کنے انہاں دی من بھاوݨی شاعری وی سݨسوں۔ السلام علیکم سئیں، کیا حال ہے؟ وعلیکم السلام۔ سئیں ٹھیک ٹھاک ہو، خیریت نال ہو؟ الحمدللہ خیر، تساں سݨاؤ، ٹھیک ہے؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ جی الحمدللہ، اللہ پاک دا شکر ہے، اللہ پاک دا کرم ہے۔ سب توں پہلے ٻہوں شکریہ جناب دے قیمتی وقت دا، قیمتی وقت کڈھیے وے سرائیکی جھوک ٹی وی سانگے۔ اساں بے حد مشکور ہیں۔ اللہ پاک تہاکوں سلامت رکھے تے خوش رکھے۔ کیا آکھݨا چاہسو؟ مہربانی سئیں، تہاݙیاں محبتاں ہن، تساں ساکوں موقع ݙتا اتھاں آوݨ دا۔ تے باقی اللہ دے وارو خیر، گفتگو جاری ہے۔ تے کلام وی سݨسوں ہی سہی، سݨویسوں ہی سہی۔ اللہ پاک جیویں سلامت تہاݙا رکھے۔ جیویں تہاݙا حکم تھیسی۔ جی، اللہ پاک سلامت رکھے اور خوش رکھے۔ آمین۔ زبیر عادل سئیں، زبیر تہاݙا ناں ہے تے عادل تہاݙا تخلص ہے۔ جی۔ ہاں۔ تساں کیا سمجھدے ہو کہ عادل دا لفظی معنی ہے جیڑھا، جی۔ او ہے منصف، بالکل، بالکل۔ عدل کرݨ آلا، بالکل۔ انصاف کرݨ آلا۔ کیا تہاݙے ناں دے نال جیڑھا تخلص لڳیا ڳیا ہے عادل، جی ہاں۔ کیا عادل نے تہاݙے ناں نال انصاف کیتے؟ تہاݙی زندگی دے نال انصاف کیتے؟ جی، عادل جݙاں دا میں تخلص اپݨے ناں نال جوڑیے، ماشاءاللہ ایندے وچ میکوں ہک تاں عزت وی ملدی پئی ہے، ݙوجھا ایندے وچ ہی جیڑھا نا میکوں بڑا فائدہ حاصل تھیندا پئے۔ صحیح۔ اور جیڑھا زبیر ہے او تقریباً پچھاں ہولے ہولے تھیندا ویندے تے جیڑھا عادل ہے او اڳاں آندا ویندے ہولے ہولے۔ ویری گڈ، ویری گڈ۔ بالکل تخلص ہی انسان دی پہچان بݨدے۔ جی ہاں۔ اے کم از کم جیڑھی شاعری دا شعبہ ہے، ایندے تخلص ہی انسان دی پہچان بݨدے۔ ٻہوں خوبصورت ڳالھ کیتی۔ تساں ساݙے ناظرین کوں اے ݙسیسو کہ شاعری دا آغاز تساں کیڑھے سن توں کیتا؟ سرکار، میں شاعری تقریباً سن 2010 کنے شروع کیتی ہے۔ ماشاءاللہ، جی ہاں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اوں توں بعد اے وی نال گوش گزار میں کریندا ونڄاں ناظرین کوں کہ زبیر عادل نے ٻہوں ہی کم عمر اچ اچھے اسلوب نال اچھے ݙوہڑے، منفرد ݙوہڑے لکھین اور ایسے کامیاب ݙوہڑے لکھین جیڑھا کہ ہیں عمر اچ آ کے، مطلب کہ کوئی وی نہیں لکھ سڳدا، کم عمر اچ اتنا مضبوط ݙوہڑا کوئی نہیں لکھ سڳدا جتنا زبیر عادل ݙوہڑا لکھدا پئے۔ اور عادل سئیں کنے سݨدے ہیں کوئی کلام۔ جی زبیر عادل صاحب، کیا سݨاوݨا چاہسو ساکوں؟ جی سئیں، پہلے میں تہاکوں سݨاوݨا چاہساں، میکوں یاد آندا پئے ݙوہڑا، او کتاب دے وچ وی ہے، حیاتی ظرف منگدی ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تاں پہلا او ݙوہڑا میں ناظرین دے حوالے کرݨا چاہساں، خاص طور تے جیڑھے پردیس اچ میݙے بھرا سݨن، ساکوں ݙیدھن، واہ واہ۔ ساݙے نال محبتاں ونڈیندن۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تاں اساں انہاں دے شکر گزار وی ہیں اور او اپݨے آپ کوں پردیس اچ کلہا نہ سمجھن، اساں انہاں دے نال نال ہیں۔ ساݙیاں دعائیں انہاں دے نال ہن، ساݙے حوصلے انہاں دے نال ہن۔ بے بالکل، شک۔ بالکل، بالکل۔ بسم اللہ۔ تاں ݙوہڑا ہے، اساں کر کے سانول یاد تیکوں، ہنجھ روز نتار کے روندے ہیں۔ آہا۔ اساں کر کے سانول یاد تیکوں، ہنجھ روز نتار کے روندے ہیں۔ توں ݙاڈھا ہیں، اساں ہیݨے ہیں، اساں اپݨی ہار تے روندے ہیں۔ کیا بات ہے۔ تیکوں بھلݨ دے ترلے ٻہوں کیتن، تیکوں روز وسار کے روندے ہیں۔ تیݙی یاد دے عادل سینے دے نت جندرے مار کے روندے ہیں۔ واہ واہ، واہ واہ، واہ واہ۔ جی، بسم اللہ۔ تاں میکوں قبر حشر دا ݙر کائنی، میݙا ہیں جو توں ول فکر کیہاں۔ کیا بات ہے، واہ۔ تیݙے نال پراݨا رشتہ ہے، کڈھ گھنساں سوں ول فکر کیہاں۔ واہ واہ۔ تیݙے منہ دو منہ کر کھڑ ویساں، ہوسی منہ دو منہ ول فکر کیہاں۔ جݙاں عادل منصف توں ہوسیں، جݙاں ہوسیں توں ول فکر کیہاں۔ جݙاں عادل منصف توں ہوسیں، جݙاں ہوسیں توں ول فکر کیہاں۔ کیا زبردست، ماشاءاللہ، تساں لفظاں دا چݨاؤ ݙوہڑے دے وچ استعمال کیتا۔ اور ڳالھ وی سچ ہے کہ اگر کنڈ دے پچھوں کہیں دا حوصلہ کھڑا ہووے، کنڈ دے پچھوں کہیں دیاں دعائیں کھڑیاں ہوون، کہیں دے کنڈ دے پچھوں سر دے اتے کہیں دی سرپرستی کھڑی ہووے، تاں ول انسان بے فکرا تھی کے زندگی گزریندا کھڑا ہوندے۔ ایویں ہی ہر بندے دا شاعری سمجھݨ دا آپو آپݨا انداز ہے۔ زبیر عادل کیڑھے مزاج اچوں اے ݙوہڑا لکھیے، کیڑھے سوچ تے لکھیے، اے انہاں کوں پتہ ہے، لیکن سمجھݨ آلے تے ڈیپینڈ کریندے کہ او اینکوں کیڑھے نظریے نال گھندے۔ بڑی زبردست ڳالھ کیتی۔ اور زبیر عادل سئیں، جناب اے وی ساݙے ناظرین کوں ݙسیسن کہ سرائیکی دے وچ تہاݙی کوئی کتاب وی مرتب تھئی، کتاب وی کوئی آئی یا کوئی کتاب وی مارکیٹ اچ ہے؟ تو ہے تاں اوندا حوالہ لازمی ݙیسو۔ جی ہا، او کتاب وی آئی ہے۔ سن دا میکوں یاد کوئی نی کھڑا اوں کتاب دا، لیکن اوں کتاب دا ناں ہے حیاتی ظرف منگدی ہے۔ واہ واہ۔ او اپݨے استاد محترم سئیں شاکر شجاع آبادی صاحب وی اوندے وچ، انہاں دا وی کلام موجود ہے۔ تے نظر فرید بودلہ سئیں، تہاݙا وی کلام موجود ہے۔ اور بندہ ناچیز دا وی، باقی تنویر عاطر دا وی ہے۔ جی، او مرتب شدہ کتاب، صحیح، حیاتی مرتب شدہ کتاب ہے اور او تہاکوں مارکیٹ دے وچوں وی مل سڳدی ہے، اگر کوئی ساݙا بھرا گھنݨا چاہے تاں۔ کیا بات ہے، خوبصورت ڳالھ کریندے پئے ہو، خوبصورت اپݨا انداز ݙوہڑے دا۔ غزل وی کوئی لکھی یا صرف ݙوہڑے تے ہی زیادہ فوکس رکھے؟ بس سرکار، غزلاں ہن تاں سہی، لیکن او جیڑھا نا، جیڑھی ڳالھ ہے بھئی، حالی فی الحال ݙوہڑے آلے پاسے چلدے پئے۔ کیا بات ہے، بالکل ایویں ہی انسان، کیونکہ ساݙی ثقافت، ساݙی سرائیکی دھرتی دا ناں جیڑھا نا، او ݙوہڑے کنوں شروع تھیندے۔ بالکل ہی، بالکل، ݙوہڑا ہی ابتدائی چیز سرائیکی شاعری دے وچ ایہو ݙوہڑا ہی ہے۔ ݙوہڑا ہی پہچان بݨے، بالکل۔ لیکن غزل لکھݨ دے وی لوگ ایں وسیب اچ موجود ہن اور غزل وی بڑی خوبصورت انداز اچ لکھیندی پئی ہے۔ خوبصورت انداز وچ لکھیندی پئی ہے۔ ظہیر احمد مہار وی کمال دا غزل لکھدے پئن۔ جی جی، ظہیر نوجوان بڑی اچھی غزل لکھدے پئن۔ اوں توں بعد جناب علی جیڑھے ساݙے بزرگ لکھ ڳئے ہن غزل، او وی غزل دا کمال انہاں دا اسلوب ہئی، کمال انداز ہئی، غزل دے وچ کمال دی چاشنی ہوندی ہئی۔ بالکل۔ اے اقبال سوکڑی صاحب دی میکوں غزل یاد آندی پئی ہے کہ میں کنوں انج تھی، میݙی صورت کنوں بیزار تھی۔ آہا۔ میں کنوں انج تھی، میݙی صورت کنوں بیزار تھی۔ میں کݙاں آکھے میݙے کہیں غم دا حصے دار تھی۔ واہ واہ۔ میں کنوں انج تھی، میݙی صورت کنوں بیزار تھی، میں کݙاں آکھے میݙے کہیں غم دا حصے دار تھی۔ زندگی پاݨی دا ٻک نئیں، چھݨ ونڄے انگلیں وچوں۔ ہائے ہائے۔ زندگی اوکھا سفر ہے، کہیں نہ کہیں دا یار تھی۔ واہ واہ واہ۔ کیا تھیا اقبال جے پرلا کنارہ دور ہے، تر کے مر، مر مر کے تر، تر تر کے مر کے پار تھی۔ واہ، سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ میں کݙاں آکھے میݙے کہیں غم دا حصے دار تھی۔ کیا خوبصورت غزل دا وی ہک ساݙا جیڑھا حوالہ چلدا پئے سرائیکی وسیب دے وچ۔ ٻیا ساݙے ناظرین کوں کوئی کلام سݨویسو، کیڑھا کلام سݨواوݨا چاہسو؟ جی ہا۔ اکھیں نوٹ کے تیں نال پیار کیتے، تیݙے نال وفا دی ڳول اچ ہیں۔ واہ۔ اکھیں نوٹ کے تیں نال پیار کیتے، تیݙے نال وفا دی ڳول اچ ہیں۔ اکھیں بھالیں چا لڳ رنگ ویسن، تیݙی اصل نگاہ دی ڳول اچ ہیں۔ واہ۔ ہتھ چاویں چا ٻیڑے پار ساݙے، واہ۔ تیݙی ڈھول دعا دی ڳول اچ ہیں۔ تیکوں ملسوں عادل رب ملسی، اساں یار خدا دی ڳول اچ ہیں۔ اساں یار خدا دی ڳول اچ ہیں۔ کیا بات ہے۔ ہک تہاݙا ݙوہڑا، ماشاءاللہ، ٻہوں ہی تہاݙی کم عمری دے وچ ٻہوں ݙوہڑے پندھ کیتے، بڑا ہی مضبوط ݙوہڑا۔ کئی دوستاں دے منہوں سݨݨ کوں ملیا۔ اوندی پہلی لائن تاں میکوں یاد کھڑی ہے، باقی تساں سݨویسو کہ کنے کئو اعلان دی پئی ہوسی۔ جی ہا، ضرور سݨویسوں۔ بسم اللہ۔ کنے کئو اعلان دی پئی ہوسی، ٹریا ہوسیں بھڄ تاں رکھیں ہا۔ آہا۔ کنے کئو اعلان دی پئی ہوسی، ٹریا ہوسیں بھڄ تاں رکھیں ہا۔ پہلا آݨ اچھاڑا ݙیویں ہا، تلے میت دے چھڄ تاں رکھیں ہا۔ کیا بات ہے یار، واہ۔ مویاں نال کوئی نئیں مر ویندا، میݙی لڄ توں اڄ تاں رکھیں ہا۔ کیا ہی بات۔ منہ ݙیکھ تے عادل منہ پھیریئی، منہ میݙا کڄ تاں رکھیں ہا۔ منہ میݙا کڄ تاں رکھیں ہا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ زبیر عادل سئیں خوبصورت ݙوہڑے دے لکھاری ہن اور اڄ ساݙے نال موجود ہن پروگرام یاراں نال بہاراں دے وچ۔ زبیر عادل سئیں، اے وی ݙسیسو کہ شاعری تہاݙا بچپن دا شوق ہے یا حادثاتی طور تے تساں اڈاپٹ کیتی ہے؟ حادثاتی طور اے آکھیا ویندے کہ کوئی انسان نال حادثہ پیش آندے۔ سمجھدا پیاں تہاݙی ڳالھ ساری، سمجھدا پیاں۔ اگر بچپن دا شوق ہے تاں اے حوالہ وی تساں اے سرکار جیڑھا نا پہلے دا اساں شروع کنے چھوٹے چھوٹے ہوندے ہاسے، سکول اچ پڑھدے ہاسے تاں شاکر شجاع آبادی صاحب دی شاعری پڑھݨ کوں ملدی ہئی اور سݨݨ کوں وی ملدی ہئی۔ صحیح۔ تاں ساکوں شوق ہئی بھئی یار اساں اے جیڑھا نا ݙوہڑے پڑھوں، ولا اڳاں محفلاں سݨاؤں۔ واہ۔ اپݨے آپ دا ساکوں علم کائنا ہا بھئی اساں ہی ہک ݙینہہ آسی بھئی ݙوہڑا لکھݨ دے قابل تھی ویسوں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ لیکن او ہولے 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 پڑھدیں پڑھدیں انہاں دی شاعری کنوں متاثر تھینے تے اساں ہولے ہولے ݙوہڑے دے قابل تھی ڳئے ہیں۔ کیا بات۔ شاعری دے راہ دے ہولے ہولے ٹردے پئے ہیں۔ ویری گڈ۔ مطلب تہاݙا بچپن دا ہی شوق ہئی، بچپن دا شوق ہئی۔ لگاؤ تہاݙا ہئی، لگاؤ ہئی۔ جنون دی حد تک۔ جی، جی۔ تہاکوں مطلب ہے کہ بچپن دے وچ اے عمل تہاݙے نال گزرے اور، جی، بچپن توں ہی تساں اڳاں مطلب سفر کیتے اور، جی، تہاݙا، بالکل، بچپن دا شوق ذوق اچ آ کے تبدیل تھئے، تساں، جی، خود وی لکھݨ پئے ڳیو۔ الحمدللہ۔ ماشاءاللہ، تنویر عاطر صاحب دا خوبصورت ݙوہڑا ہک میکوں یاد آندا پئے۔ تنویر عاطر صاحب ساݙے ٻہوں اچھے دوست ہن، پاک فوج نال وابستگی ہے انہاں دی۔ اللہ پاک انہاں کوں سلامت رکھے۔ آمین۔ خوش بہار ݙوہڑا جیکوں آکھ سڳدے ہیں۔ زبردست ݙوہڑے لکھدے او وی۔ تے انہاں دا ݙوہڑا ہے کہ کل میلہ ہا سنگ سینگیں دے، سنگ ساری کھیل اچ نچدی رہی۔ واہ۔ کل میلہ ہا سنگ سینگیاں دے، سنگ ساری میل اچ نچدی رہی۔ کوئی کھول کھنڈا کے زلفاں کوں، ٻدھ ٻوچھݨ چیل اچ نچدی رہی۔ واہ۔ کوئی نچدی کہیں دے پیار اچ رہی، کوئی کہیں دے ویل اچ نچدی رہی۔ واہ۔ کو پئی جو عاطر راندا پئے، بݨ بھولی میل میل اچ نچدی رہی۔ واہ، بݨ بھولی میل اچ نچدی رہی۔ جی، زبیر عادل سئیں کنے ٻیا کلام سݨدے سے۔ جی، بسم اللہ۔ ٻیا ہک ݙوہڑا یاد آندا پئے۔ وطن جند توں پیارا ہا، وطن توں دور مر ڳئے ہیں۔ ہائے ہائے۔ پردیسیاں دے، خاص کر پردیسیاں دے ناں۔ کیا بات ہے۔ کیونکہ، واہ، پردیسیاں دی زندگی جیڑھی ہوندی ہے، او میں خود ڄاݨنا۔ جی، میں آپ، جتنی تلخ ہوندی ہے وی انہاں دی زندگی۔ آپ وی 5 سال UAE دے وچ رہ ڳیاں اور 2 سال عرب امارات، سعودی عربیہ رہ ڳیاں۔ واہ۔ تاں وطن جند توں پیارا ہا، وطن توں دور مر ڳئے ہیں۔ آہا۔ نسے پیو ماء کوں رڄ ݙٹھا، اساں بے نور مر ڳئے ہیں۔ ہیں۔ واہ واہ۔ ساݙا وارث نی کوئی بݨیا، عادل مجبور مر ڳئے ہیں۔ تہاݙے آپس دے رولے وچ اساں مزدور مر ڳئے ہیں۔ کیا بات ہے، اساں مزدور مر ڳئے ہیں۔ ماشاءاللہ، تساں معاشرتی وی ڳالھ کوں چھیڑ ݙتا۔ جی۔ معاشرتی ݙوہڑے، کوئی معاشرتی کلام وی سݨویسو ساکوں۔ بس ساݙا سرکاری میں رلیا ملیا کھاتا ہوندے۔ بسم اللہ، اچھی ڳالھ ہے، بسم اللہ، پیش کریسو۔ تاں اولے بھولے لوک جو ہاسے، ڳالھ عجب جو من کھڑے ہیں۔ ہیں، واہ۔ اولے بھولے لوک جو ہاسے، ڳالھ عجب جو من کھڑے ہیں۔ کوڑا سچا نسے پرکھیا، تیکوں سبھ جو من کھڑے ہیں۔ ہیں، واہ واہ۔ تیں آکھے میں ہر جا ہونا، پوسیں لبھ جو من کھڑے ہیں۔ عادل رب دے وانگ نبھا ہݨ، تیکوں رب جو من کھڑے ہیں۔ ہیں، تیکوں رب جو من کھڑے ہیں۔ کیا بات ہے۔ ݙوہڑا یاد آندا پئے ڈاکٹر عرفان حاشر سئیں دا، او وی میں تہاݙے نال شیئر کرینا ونڄاں کہ اساں بکھے بھاݨے اݨ ڄاݨے، رب ڄاݨے کیوں تیکوں نہیں بھاݨے۔ واہ واہ۔ اساں بکھے بھاݨے اݨ ڄاݨے، رب ڄاݨے کیوں تیکوں نہیں بھاݨے، بھانویں بھوئیں تھئے ددڑ ہا واسے، تہوں مٹی ہاݨے نہیں بھاݨے۔ واہ واہ۔ یا یلوے بلوے بت بتڑے، ساݙے خواب پراݨے نہیں بھاݨے۔ ٻئے بھانوݨے حاشر لوک آسے، جند ماݨے تیکوں نہیں بھاݨے، واہ واہ۔ جند ماݨے تیکوں نہیں بھاݨے۔ زبیر عادل صاحب، ماشاءاللہ، اڄ خوبصورت کلام وی تہاکوں سݨویندے پن اور خوبصورت ڳالھیں وی تہاݙے نال شیئر کریندے پن۔ زبیر عادل صاحب، اے ݙسیسو کہ شاعر دا ہووݨ، فنکار دا ہووݨ، جی۔ محبت ایندے اچ ضروری ہے؟ ݙیکھو سئیں، ہݨ اونویں تاں محبت اچ حادثہ ملݨا کوئی ضروری ہے ایندے اچ؟ لوک آہدن بھئی جتنا تک کہیں کوں کوئی سٹ نہ لڳے، کہیں کوں کہیں نال عشق نہ تھیوے، کہیں نال کہیں کوں پیار نہ تھیوے، محبت نہ تھیوے، اتنا تائیں اے شاعر نہیں بݨدا، اتنا تائیں فنکار نہیں بݨدا۔ تساں کیا آکھسو؟ کیا اے ڳالھ سچ ہے؟ میں اے آکھساں بھئی پہلی ڳالھ تاں اے بھئی شاعر اللہ دی عطا ہوندی ہے۔ واہ۔ تے ݙوجھی ڳالھ اے ہے بھئی اے جیڑھا نا عشق آلا رولا وچ آ ونڄے نا، او تاں چس بݨ ویندی ہے۔ مطلب ہک شاعری دے وچ جیڑھا پہلے ہک رنگ ہوندے، اوندے وچ ݙوجھا رنگ موجود تھی ویندے، ٹھیک ہے، او تھوڑا زیادہ چس بݨ ویندی ہے۔ زیادہ چس بݨ ویندی ہے۔ مطلب تہاݙا آکھݨ دا مقصد اے ہے کہ شاعری اللہ دی عطا وی ہے۔ بالکل۔ تے شاعری محبت توں بعد وی تھی سڳدی ہے۔ بالکل صحیح۔ مطلب محبت، جناب کوں وی کہیں نال محبت ہے؟ ساکوں سرکار ہے محبت۔ محبت ہک نال تھیوݨ ضروری ہے یا محبت ہر کہیں نال ہووݨ ضروری ہے؟ ݙیکھو سئیں، محبت اونویں تاں ہر کہیں نال ہووݨی چاہیدی ہے۔ تے ول اے کیا پوری انسانیت نال محبت کرݨی چاہیدی ہے بندے کوں۔ ول اے کیا معاشرے دے وچ ہک عجیب جیا مطلب حوالہ چھڑ ویندے کہ محبت صرف ہک نال تھیندی ہے؟ تساں ایں ڳالھ دے قائل ہیوے کہ صرف ہک نال زندگی وچ ہک دفعہ محبت تھیندی ہے؟ سرکار ݙیکھو، جیڑھی سچی ڳالھ ہے نا، او ساݙی وی کیفیت ایویں ہے۔ ٹھیک ہے۔ بھئی اساں وی ہک نال کیتی ہے محبت۔ محبت، مطلب آکھݨ دا مطلب اے ہے کہ محبت صرف ہک بندے نال ہی تھیندی ہے، جی ہاں۔ ہک فرد نال ہی زندگی وچ، بالکل، تھیندی ہے۔ بالکل۔ ہک فرد ہوندے، ہوندے نال ہی محبت تھیندی ہے اور دل و جان نال تھیندی ہے۔ تے باقی اونویں تاں محبتاں زمانے اچ ہن، ونڈیندے ودے آں۔ نہیں، ماشاءاللہ، بہت خوبصورت ڳالھیں کریندے پئے ہو تساں کہ محبت مطلب ہک نال وی تھی سڳدی ہے، محبت، بالکل، کائنات ساری نال وی تھی سڳدی۔ ساکوں تاں ہک نال تھئی ہے، بس ہوندے نال ہی ہے، ہمیشہ راہسی وی ہوندے نال۔ کیا بات ہے۔ یاد آؤں تو ذرا اتنی سی عنایت کرنا۔ واہ۔ یاد آؤں تو ذرا اتنی سی عنایت کرنا، اپنے بدلے ہوئے لہجے کی وضاحت کرنا۔ واہ، کیا بات۔ یاد آؤں تو ذرا اتنی سی عنایت کرنا، اپنے بدلے ہوئے لہجے کی وضاحت کرنا۔ تم تو چاہت کا سمندر ہوا کرتے تھے، کس سے سیکھا ہے محبت میں ملاوٹ کرنا؟ واہ۔ کس سے سیکھا ہے محبت میں ملاوٹ کرنا؟ جی، اور کیا سنائیں گے؟ ݙوہڑا یاد آندا پئے، نواں ہݨ لکھے میں۔ جی، بسم اللہ، بسم اللہ۔ ویلا والا اے تیݙے وعدے دا، تیݙا خوف دھیان اچ گھٹ تھی ڳئے۔ واہ۔ ویلا والا اے تیݙے وعدے دا، تیݙا خوف دھیان اچ گھٹ تھی ڳئے۔ واہ۔ ہر کوئی جو چاندر دے چڑھ ڳیا ہے، تہوں چاندر وی شان اچ گھٹ تھی ڳئے۔ کیا بات ہے، واہ۔ تیݙیاں مسجداں عادل بند تھی ڳن، تیکوں پڑھݨ قرآن اچ گھٹ تھی ڳئے۔ واہ۔ ایویں لڳدے حرف ہیں چئو اپݨے، تیݙا ذکر جہان اچ گھٹ تھی ڳئے، تیݙا ذکر جہان اچ گھٹ تھی ڳئے۔ کیا بات ہے، واہ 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 واہ۔ جی بسم اللہ، کلام سݨویسو مرشد۔ ٻیا ݙوہڑا او وی نواں ہے۔ جی۔ جݙاں مونجھ ستیسی کیا تھئے ول، مولا دا کرم توں کرم پئے۔ واہ۔ جݙاں مونجھ ستیسی کیا تھئے ول، مولا دا کرم تے کرم پئے۔ مولا دا کرم توں کرم پئے۔ اݙوں پردے سارے ہٹ ڳئے ہن، کیویں شرم کوں ملدا شرم پئے۔ واہ۔ اونویں وضو دا پاݨی سمدا پئے، اوہو وقت کھڑے اونویں بھرم پئے۔ واہ۔ او بعد 18 سال ولے، حالی بستر عادل گرم پئے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا خوبصورت تاریخی حوالہ شیئر کریندے پئے ہو اپݨی شاعری دے وچ۔ محبت اور جیڑھا مجاز دے جیکوں ݙوہڑے آکھے ویندے ہن، جی جی، زیادہ فوکس انہاں تے رکھے یا معاشرتی حوالے نال؟ ݙیکھو سرکار، اساں تہاکوں پہلے وی میں عرض کیتی ہے بھئی سارا نظام جیڑھا نا ایویں رلیا ملیا رکھدے ہیں، اݙے ہی ول ویندے ہیں، اݙے ہی ول ویندے ہیں، جیویں جتھوں کوئی جیڑھا نا ذہن بݨ ویندے اتھاں ہی او اپاں ݙوہڑا لے گھنے ہیں۔ مطلب اے ہے کہ ہر پاسے چلدے ہیں۔ کہیں ہک حوالے دے قائل کوئی نہیں وے، کہیں ہک جا تے کھڑدے نہیں وے۔ کوئی نہ، کوئی نہ۔ کہیں ہک جا تے کھڑݨ والے نہیں وے۔ نہیں نہیں، مطلب بس او جیویں نظام چلدا پئے اونویں چلائی پئے ہیں۔ جیویں نظام چلدا پئے اونویں چلائی پئے ہو۔ جی۔ خیر نال کوئی محبتاں دا حوالہ شاعری اچ شیئر کرو ہاں، کوئی پیار خلوص دا حوالہ شاعری اچ شیئر کرو ہاں۔ معاشرہ وی سݨوائے وے، تاریخ دے حوالے نال وی شاعری سݨائی وے۔ کوئی محبت دے حوالے نال، اگر محبت تھئی ہے تو ہݨے پتہ لڳ ویندے وے تہاکوں کہیں نال کتنی ہک محبت ہے۔ کوئی سݨواؤ محبت دے حوالے۔ بس او تے تھئی ول۔ یا محبت صرف سوچ دی حد تک کھڑی ہے، شاعری اچ نہیں آݨے۔ نہیں نہیں، شاعری اچ نسے آݨے دے، شاعری اچ آݨے سوندے ول وٹا جا تے ونڄ پوسی۔ نہیں نہیں، شاعری اچ وٹا جا تے ونڄ پووے، ایندا کوئی حوالہ نہیں۔ میں اڳے وی ڳالھ کر ڳیاں کہ انسان جیڑھا ہے، شاعر جیڑھا ہے، او اپݨی سوچ تے لکھدے۔ بالکل۔ اڳے سمجھݨ آلے تے ڈیپینڈ کریندے کہ او اوکوں کیڑھے پاسے چا کے رکھدے۔ صحیح۔ تاں کجھ نہ کجھ سݨویسو۔ ملاقات اخیری ہئی اپݨی، تھک ہٹ کے رنے ہاسے۔ واہ۔ ملاقات اخیری ہئی اپݨی، تھک ہٹ کے رنے ہاسے۔ متاں کئو اچ ہووے کوئی ساݙا، منہ گھٹ کے رنے ہاسے۔ واہ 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 واہ۔ ملاقات اخیری ہئی اپݨی، تھک ہٹ کے رنے ہاسے۔ واہ۔ متاں کئو اچ ہووے کوئی ساݙا، منہ گھٹ کے رنے ہاسے۔ ساݙا ساہ وی بند تھی ڳیا ہا۔ ہائے ہائے ہائے۔ ایں ٻٹ کے رنے ہاسے۔ آہا۔ پہلے عادل کھلدیں ٻݙ ڳئے ہئیں، ول ترٹ کے رنے ہاسے، ول ترٹ کے رنے ہاسے۔ تیکوں جا جا ونڄ کے ڳولے میں۔ بسم اللہ۔ تیݙی خاطر تیݙی دھرتی دے میں جا جا خود کوں رولے میں، تیکوں ڳولے میں۔ کیا بات ہے، کیا ہی بات ہے، واہ۔ بس ہے۔ بسم اللہ۔ بترے گڑن یار۔ چلو مرشدی میں ٻہوں ہے یو۔ فوکس کرو، ول میں اینڈ تے وینے جی۔ ناظرین، اڄ دا پروگرام یاراں نال بہاراں تساں سماعت فرمایا، تساں ݙیدھے پیا ہوے خوبصورت ڳالھیں زبیر عادل دیاں، سݨدے پیا ہوے چس چاوݨے تے من بھاوݨے زبیر عادل سئیں دے ݙوہڑے۔ میکوں شاکر شجاع آبادی صاحب دا ہک ݙوہڑا یاد آندا پیا اور اوں ݙوہڑے توں میں وائنڈ اپ والی سائیڈ تے ویساں، اختتام والی سائیڈ تے پروگرام دے ویساں کہ ݙوہڑا ہے کہ جیڑھا فجری توں لا دیگر تئیں اوندی تانگھ تگھیندا رہ ڳئے۔ واہ۔ جیڑھا فجری توں لا دیگر تئیں اوندی تانگھ تگھیندا رہ ڳئے، ایہو جھٹ کھن تھئے انا للہ اوندی زندگی دا ݙینہہ لہہ ڳئے۔ واہ۔ او قاصد نال تیار وی تھئے یا ولدا سوچ کے ٻہہ ڳئے۔ بھلا مر تاں ایہو شاکر ڳئے، کیڑھا کوٹ دا کنگرا ڈھہ ڳئے، کیڑھا کوٹ دا کنگرا ڈھہ ڳئے۔ واہ۔ اپݨے میزبان نذر فرید بودلہ اتے مہمان زبیر شریف عادل صاحب کوں ݙیسو اجازت، اڳلے پروگرام تئیں اللہ نگہبان۔